Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Эгра ёросысь Факел черкогуртысь 200 пала адямиос юон вутэк кылизы. Ошмесысь кишечной палочкалэн бактериосыз шараямын. Нош гуртысь вить ульчаослэн водобашнязы ӧвӧлэн отын улӥсьёс ошмесысь ву басьтылӥзы. Судлэн пуктэтэзъя, толэзь ӵоже ошмесысь вуэз уже кутыны лэземын ӧвӧл. Муниципал кылдытэт кылем ар понна вулэсь ӟечлыксэ лаборатория эскеронъёс пыр поттымтэ. Соин валче гурт калык понна бадӟым кышкытлык кылдэмын. Ватсалом на, туннэ Факелэ Роспотребнадзорысь ӧри вуоз, ӧнерчиос эскеронъёс ортчытозы вулэсь уродмем мугзэ валан вылысь. Элькун кивалтэт сюрес лэсьтонъя, тупатонъя списокез юнматӥз. Ужъёсты быдэстыны Удмуртиысь сюрес фондысь ӝыны миллиард манет уксё висъямын. Со коньдонлы Красногорскысь Валамазэ нуись сюресэз тупатъялозы. Можга, Вуж, Березняк сюрес вылын Вало шур вамен выж лэсьтозы. Списоке пыртэмын Сьӧлта ёросысь Копкиысь Усть-Сюмси гуртэ нуись сюрес лэсьтон но. Тани тазьы зуркаса школа автобус нуллэ Усть-Сюмси гуртысь 16 пиналъёсты Копки школае. Дымбырйык сюрестӥ одӥг пала гинэ ог 16 иськемез ортчыны кулэ. Озьы отчы-татчы ньыль пол. Максимум 30, 35, может быть, в некоторых местах 40 километров в час. Всё на второй-третьей скорости, на третьей. 15 километров это за сколько времени? 15 километров мы едем, 35-40 минут мы едем. Кылем арын сӥзьыл та сюресэз лэсьтыны кутскизы, вылтӥз из кисьтӥзы. Умой кадь, но со изъёс мыжык быдӟаесь. Зор дыръя дэриен ветлыны уг луы ке вал, табере зуркаса. Вӧлдӥзы из пыргытэмез, о ведь. Вылтӥз номыр ӧз вӧлдэ ни, и со туж шуг ветлыны со вылтӥ. Туннэ ӵукна мон специально ветлӥ, пыдын бызьылӥсько ӵукна пал. Мынны уг луы, велосипедэн ветлыны яратӥсько, тоже уг луы мынны. Одӥг нуналэ тани милям школьный автобусмы кык питранзэ, кызьы ай, пасям. Ужзэс кутскизы бере, пумозяз мед быдэстозы, шуэ дышетӥсь. Ми ведь ужмес ӝыныё ум кариське, ӝыныё тодон-валан пиналъёслы ум сётӥське, вера Иза Васильевна. Вань ужъёслы элькун бюджетысь 90 миллион манетлэсь ятыр уксё кошкиз. Пуктэм ужпумъя вылтӥз векчи из кисьтыны кулэ на вал. Та сюрес гуртъёсты котьку но курадӟытылӥз, но школалэн сюлмаськонъёсыз кык ар талэсь азьло йылӥзы. Усть-Сюмси гуртысь школаез пытсамен, отысь пиналъёс дышетскыны Копкие ветло. Кыктэтӥ арзэ тани шугъяськыса вайылӥськом ини, кылем арын быдэс толэзь тулыс ӧм быгатэ вайылыны сюресъёс понна, туэ ӧжытак умойгес, кык-а, куинь-а интыын гинэ шугъяськон интыос, Ботёгурезь шуон мар ке, кот нюр усе ке, соку горд сюй отын но тубыны автобусъёс уг быгато. Висъям уксё 16 пӧлысь ог 10 иськемлы гинэ тырмиз. Зоро куазь дыръя пиналъёс 5 иськемзэ пыдын кошко. Кылемаз из ворттыны эшшо 30 миллион кулэ, шуо ёрос администрациын. Мы вот запросы написали в Министерство транспорта, дорожного хозяйства Удмуртской Республики, председателю правительства. Ответов пока нет. Ждём. В течение месяца ответ должны подготовить, наверное, ответят, мы думаем. Надеемся, если не будет положительного ответа, то дальше будем встречаться и просить, чтобы это, отремонтировали, выделили деньги. Кык ар ӵоже та сюрес сэрен Копки школаын сюлмаськонъёссы чырты-выжыозь луизы ини. Выль дышетскон арын капчиак шокчозы ини шуыса туж оско. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз арня пумозь элькунысь ваньмыз сямен гурт возёсъёс гырон-кизён ужъёссэс йылпумъяны кулэ. Сыӵе чакланъёссэс верало элькунысь гурт ужъёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоысь ӧнерчиос. Ӝаганъёс кылдэмын шаермылэн уйпал ёросъёсаз. Ува ёросысь «Авангард» гурт возёсын гырон-кизёнзэс кык арня талэсь азьло йылпумъязы. Вал куд-ог шугъяськонъёс. Тани 10-тӥ мае ми быдтӥм посевной, как бы, в сроки. Ну, маиныз, вот, капчиез маиз вал, зяблевородка вал, а секытэз вал, бусыос дась ӧй вал. То отысьтыз мукетыз кот вал, милям туэ вуэз кошко, кызьы шуод ай, шуръёс вообще ӧз будэ. Удмуртиысь оперативной штаб «Дзержинец» лагерьлэн инты вылаз терроризмлы пумит дышетсконъёс ортчытӥз. Эрикрадэз утись но кужмо ведомствоос юри малпаса лэсьтэм терактэз палэнто. Малпам шуэрес учыр улонын кадь каремын: ФСБ-ын, МВД-ын, Росгвардиын, МЧС-ын, эмъян удысын но нылпи лагерьын ужасьёс заложникъёсты мозмыто. Озьы вань ёзъёс валче кариськыса шуэрес учырез палэнтыны быгатэмзэс возьмато. Кызьы ивортэ элькунысь ФСБ-лэн пресс-службаез, та учениос кар сьӧр лагерьёсты терроризмлэсь утён амалъёсты кужмоятон но элькунысь оперативной штаблэсь дасьлыксэ эскерон вылысь чакламын. Туннэ Удмуртиысь школаосын берпуметӥ чингылиос жингыртозы. Соин валче кудӟытӥсь юонэн вузкарыны лэземын ӧвӧл. Со сярысь ивортэмын кунпуш ужъёсъя министерстволэн сайтаз. Полициын ужасьёс туннэ вань вузкарон интыосты чакласа возёзы. Кудӟытӥсь юонэн герӟаськем катрадлыкез тӥян учыръёс шараяськем ке, вузаськисьёс кыл кутон улэ кыскемын луозы. Туэ шаерамы 11-тӥ классэз 6697 мурт йылпумъялоз. Нош огъякун экзаменъёсты сётыны 6960 мурт вуоз. 29-тӥ куартолэзе информатика но география тодметъёсъя экзаменъёс луозы. Одно ик сётоноосыз пӧлысь математика базовой люкетэз 31-тӥ куартолэзе, нош профильноез 2-тӥ инвожое. Ӟуч кылъя ЕГЭ 9-тӥ инвожое ортчоз. Быръёно предметъёс сярысь ке верано, ӝыныез выпускникъёс обществознание сётыны мылкыд каризы. Обществознаниен со секытгес луэ однозначно. Историен воштӥсько куд-огез заданиосыз, но историен экзаменэз, мон ӧй шусал, со секытгес луэ. Заданиосыз кӧня ке воштӥсько, шуом, тани кылем ар дырысен кык ар, тани таяз кыкетӥ арзэ луоз, историческое сочинение гожтӥськом кыӵе ке но история период сярысь. Эмчиослэн верамзыя, Удмуртиын котькуд ар сюрс пала адямиос ВИЧ-инфекциен черлало. Та лыдпус унолы ӧжыт зэмосэзлэсь, сое куинь поллы будэтыны кулэ. Уноез черламъёс уг тодо висёнзы сярысь. Удмуртиын ВИЧ-инфекциен улӥсьёс йыло. Азьло вирус ӵемгес наркотик бышкыса вӧлме ке вал, берло дыре валес кусыпъёс пыр. Туннэ шаерамы 9,5 сюрс пала адямиос черламын, 63 процентэз воргоронъёс. Тросэз малпало, ВИЧ-статусэз тодытэк улыны капчигес, но со малпан бадӟым янгыш, шуо эмчиос. Туала амалъёс висисьлэсь асшӧдонзэс унолы ик капчиятыны быгато. СПИД-центрын ужасьёс Удмуртиысь 21 процент улӥсьёсты эскерыны кулэ. Соос волонтёръёсын ӵош акция ортчытъяло. Кылем арняе ӧнерчиос Ижкарысь вылӥ дышетсконниосы, предприятиосы вуылӥзы. Тросгес эскерыны тыршо егитъёсты. Иммунитетэз пинал дырысен ик юнматоно, ало эмчиос. Мугор шуныт интыын улыса уз кыда, нылпи кезьытэз но, пӧсез но ортчыны кулэ. Гужем луонлык вань ке, дыръя палэнтыны тыршоно, толалтэ но мултэс трос дӥсяно ӧвӧл. Мугор шоканы мед быгатоз. Иммунитет кужмоя нырысь ик висёнъёсын нюръяськыса. Каждоезлэн аптеказы вань ведь, домашний аптеказы. Чуть ӧжыт кызыны кутске, чихнуть каре, солы сразу лекарство сёто. Со вообще уг вуы бороться кариськыса инфекциен. Кыӵе иммунитетэз луоз солэн? Удмуртиысь пыдын ветлонъя чемпионъёс уло Можга ёросысь Пазял гуртын. Трос аръёс ӵоже ини отын спортивно-познавательный туризм нимо кружоксы ужа. Туннэ отчы 12 нылпиос пырисько. Тол ӵоже соос куасъёс вылын тазалыксэс кыдато. Нош гужем пыдын тунсыко маршрутъёсты ортчо. Шаертодонъя тодон-валанъёссэс будэто, сӥльвирзэс кыдато. Пазял пиналъёс быдэс Удмуртиез котыртӥзы ини. Маршрутъёс асьсэос быръё. Кылем арын куинь гурезё сюрестӥ ортчизы. Туэ дасясько Челябинск улосэ. Маршрутсы ортчоз Златоуст карысь Таганай йӧскалык паркетӥ. Куать нунал нылпиос 100 иськем гурезё сюрестӥ мынозы. Пыдын потэм нуналъёссыя нылпиос эскерон уж гожто. Соосты шаерамы котькуд ар радъяськись пыдын ветлонъя чемпионатэ келяло. Кылем арын гожтэм отчётсы кыкетӥ инты басьтӥз. Туэ вормисьёс луыны тыршом, шуэ кружокез нуись Михаил Курбатов. Отчёт ми сётӥськом, что ми ортчим, действительно ми со интын вал, фото пуктӥськом, чтоб возьматыны, умереть чечиське шуса, а мед тодо, что ми отын вал шуса. Со отчётъёсъя мынэ чемпионат Удмуртии по пешим маршрутам. Берпуметӥезъя милям исследовательский уж лэсьтӥм вал, «Легенды озера Зюраткуль». И соя милям кыкетӥ инты вал. Удмуртиын школьной лигаысь тужгес усто волейболистъёсты пусйизы. Та чемпионат дышетскисьёс пӧлын уно аръёс ӵоже ортче но умой сямлы пӧрмиз ни. Кин туэ вормисьёс радэ потӥз но кыӵе кузьым соос понна дасяз элькун кивалтӥсьёс, тодӥз Роман Вагинов. Тани со Удмуртиысь егитъёс пӧлысь волейболъя тужгес кужмо командаос. Толон гинэ ай соос та медальёс понна залын нюръяськизы. Можга ёросысь Бадӟым Уча черкогурт школаысь шудӥсьёс та чемпионатэ нырысьсэ уг пырисько. Но нырысетӥ инты басьтэмзы ӧвӧл ай. Туэ но куинетӥ луизы. Нырысетӥ интыосы Балезино но Ижкар ӝутӥськизы. Тренируемся мы после уроков. Вся наша команда состоит из одного класса, с одной школы. То есть у нас команда очень сыгранная, мы каждый день общаемся. На президентских играх отыграемся и займём первое место. Ну, сделаем всё возможное для этого. Команда мынам туж сплочённой, умой шудэ. Ну, мон туж доволен. Волейбол мар сётэ пиналъёслы? Дисциплинированность, в первую очередь. Цель в жизни. Волейбол со командаен шудон, егитъёсты кужмо, азинлыко, кышкасьтэм луыны дышетэ. Азьланяз элькунмы та удысэз азинтоз но кужмоятоз гинэ, оскытӥз Александр Бречалов. Школаос пӧлысь тужгес кужмо командаос понна со бадӟым кузьым лэсьтӥз. Я очень думал, чем вас наградить. Ну, понятно, это будут медали, это будут кубки. Я не знаю, если мы угадали или нет, но 2, 3 и 4 июня в Казани будет проходить Мировая лига. И сборная России будет играть, Аргентина, Франция, Болгария. В субботу они будут играть с Францией. Вот если вы не против, мы вас туда отвезём. Кыкетӥ интыен Россия чемпионатысь берытскиз асьме огазеям школа команда но, со бадӟым вормон. Нош азьланяз нырысетӥ интые ӝутӥськон понна элькунмы тужгес кужмо спортсменъёсты Ижкаре вайыны дась. Соослэсь дышетскыса, адӟем карыса, мастер-классъёс радъяса пайда но тросгес луоз, пусйиз Александр Бречалов. Егитъёслы таӵе дэмлан кельшиз. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, учке милемыз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.